Foóila bou bóle asmanor tara, hísor bou bóle darbor tara. Ziyór zamai hora hoilé, ziyóre mabafe buzde de. Añára aijja ekkán bidiyó fúni sai. Foóila bou bóle asmanor tara, hísor bou bóle darbor tara. Ziyór zamai hora hoilé, ziyóre mabafe buzde de, o zi, sofór gor, doijjo dor. Eggúa hóoror bou hora hoilé, fuar mabafe buzde de, o fut, sóre sóre dure gor, kucíc gor. Foóila bou bóle asmanor tara, hísor bou bóle darbor tara. Yián kiyólla hoóde yián añár buzonor mazé aiyér de. Asmanor tara hoóde nin zetó andár ó, etó cómke, etó foór ó. Darbor tara hoóde nin zetó fura de, etó añra bone, etó hala ó. Morotfuain ók, maiyafuain ók, foóila zindigi hoóde nin báñgile, zendilla niki añra hoóde híinoré dúiyaré honódin fon faní elai nofaré, ar añra hoóde híinoré honódin sáf gorí nofaré. Asmanor tara hoóde nin zetó andár ó, etó kiyólla foór ó, etó kiyólla cómke. Yíahaiyó foóila zindigi hoóde ninoré kucíc goillé, buzíto sailé, hámaká eddin ná eddin cómkibóu, eddin ná eddin foór óibou. Buzí nosaiyaré, ofor zonor tulá doriyaré, foóila zindigiré honódin honókiyé báñgibolla nosaiyó. Foóila zindigiré honókiyé báñgi nosaiyó. Báñgito nosaiyó, endilla, buijjó né? Toi ibáye zendilla ehón, añár boine zendilla hoiyé, endilla zudi hár maiyafuain eggúa zudi solot dóiti gilé, ná eggúa dóu sára sáraibóu, ná areggúa zamai ókkolé biya goríbou. Biya goríbou hoiddé nohé abar, biya nogoríbou. Ibá endilla zudi añár boine ibá hoiyé de mozin zudi solot dóiti gilé, honókiyá loi ki nogoríbou. Hoijja fózzat noóibou, aramse, mani ki aramor zindigi ókkol guzari faribóu. Ibár hotáttun buzá zar de uwá aramor zindigi guzari faribóu. Tétolla hás gorí hoóidde báiyain, bóinain, zetukkún añár bidiyó saá de asé onorá, kessú kessú entú saái suti zudi añára kessú zudi ebbiris hásil gorí fari dóiti gilé añárállai ocúbida nái, cúbida baade. Eto dóro, óito fare cáyed maiyafua ibár hotá fúni duwá maiyafua zudi gom ói faijjé dóiti gilé, ken, ekkán kamiyabi óiye. Maiyafua ibár kúbsurutir uzu nosai añára. Maiyafua ibá hotágan hoódde ibár amólor uzu kiyál gorí sai. Tóile añára kessú buzí farim de, noóile honó buzí faittám noó. Ére ibáye ki hoódde sai, bóut zone éilla hoór. Ar bóut elómdar fuaindé ókkolé bóut bála bála komen ekkán goróa. Ó, thík asé, toi ibár hotá bála óiye, éilla. Tarfore ibá sosiyal midiyar mazé aiccé de, forodar sáte aiccé, kintu ibár konten abas aiyér dói, mogor ibár siyára de honó dahá nozar, abas fúna zar deri, ibár abas maincé fúner deri. Te ibá to gan gaádde noó, ar gan gaádde íttarare honikka kessú hoó no hono, honikka kessú hoiyó nofarer, nohor. Kiyá zar kinte hár lor, eda hono mana goribo ya. Tarfore Islamor, ki nam buli hoó de, añárar musolmanor Islami torika mozin bóut kiyá bóut zoner hoó, tarfor hoileyó bóut kiyóttu hanor baáre. Háir, hotá hodin lota, aijjar bidiyó de eddur, bidiyó sóiya fúni ókkolóre bicí cúkuriya, saiyó de híanolla buli. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.